Pompidou. Samu ti bamesoko beno kwamisi bawu, ya ke sala bawu mpasi, mpasi ke vana kukula, ba ke sosa banzila ya kukima. Ni bakola tsonika na ba opération moyen barrage ya bawu. Bayina ke vuka, beto ke kimisi bawu na bantoto yina ke ya bawu ve. Ba me nati baningari, ba me nati babantu ya insi ya nzenza na kati ya bantoto. Ah, ba commencer zonza que, oh, bapesa bantoto na Kagame. Beto ke dzusu bawu nyonso, beto ke dzusu bawu losi lo po, losi lo po, losi lo po. C'est-à-dire que, beto ke bokila ya na lumputu, la colère saine. Colère saine, ba ke tuba ya ke colère ya Nzambi Mpungu. Nzambi Mpungu ke sala ve, ke kota ve na kati ya bankesi. Hein? Yandi ke kota ve na kati ya bitezo, samu na kusala mbi kaka na kusala mbi. Mais ba ke bokila légitime défense. C'est-à-dire que, nge ke fwa bawu, samu ya ke diambu ya mvukulu ya nge. Hein? Ya ke diambu ya lusakumunu. Beno comprendre, non? Ya ke ni mutindu yina. Paradis kele ve. Beto tubila beno kimpa. Hein? Ya dibundu ya bawu ya bamipelo. Hein? Beto tubila beno kimpa. Bayina ke wa beto. Beto fwana na mfumu Birangi. Bayina ke kuwa beto, ba me wa kimpa yina. Ya mfumu ya bamipelo. Yina muntu ya, faso muntu ya Bergoglio, hein? Faso, yina ba ke bieka na Mputu pape. Mosi vandi vana, nkumbu na Formose. Hein? Ya, mambu yayi, ni beto bantu ya ntete me basisi diaka yawu. Na kubakisi beno ke beno zaba mambu. Beto zaba mambu. Formose, nkumbu ya yandi vana nini? Pape ya ba catholique, nkumbu vana Formose. Yandi me kufwa. Beno wa, non? Yandi me kufwa. Ba me kundi yandi. Nzutu me bola. Hein? Ka mikwa na mikwa me bikana. Muntu ni kuma pape. Me kwenda basisa mvumbi ya yandi, me kwenda yula, yandi me kwenda yula mvumbi ya yandi. Beno kuwa kimpa yayi. Hein? Ya ke mambu ya ngolo. Ya ke na salama kote na bamfumu ya dibundu ya bamipelo. Beno me wa. Yandi me basisa mvumbi ya yandi. Yandi me kwiza sambwisa mvumbi ya mfumu ya bawu. Yina vanda mfumu ya bawu. Yandi me kwiza sambwisa mvumbi yina. Yandi me pesa mvumbi yina nzonzi. Yina beto tubaka na lumputu avocat. Ya vanda kusambwisa ya nene. Kati ya dibundu ya bawu. Mvumbi kiti ya kuvanda, ba me pesa mvumbi kiti ya kuvanda kuna. Na kuteka na nzonzi ya yandi. Samu na kunwanina mvumbi yina. Donc mvumbi me kuma neti muntu ya moyo. Ba me pesa na lumputu avocat. Ba ke na kujuger yandi, ba ke na kusambwisa yandi. Na la fin, nsemono me kwiza kubwa. Hein? Na kusambwisa na nsemono. Nsemono inki? Ni kuzenga mvumbi, to pape ya bawu yina. Bamisapi yina ba ni bieka babantu. Ah, beno zaba na dibundu ya bawu, ba ke bieka babantu. Donc, bamisapi yina ba ni bieka babantu. Nsemono yina, faut kuzenga yandi ya, ba me zenga misapi ya mvumbi. Muntu fwa bola, donc, kaka mikwa yandi ke kuna, ba me zenga ya, yina nsemono. Ba me kwenda kundi diaka yandi. Formose. Kimpa ya Formose, kimpa ya makedika. Kimpa me manisa ve. Pape ya kaki diaka me kwiza, hein? Me kwiza diaka na kibendina. Pape ya kaki ya, pape ya zole, hein? Ya ntete me sambwisa, me zenga misapi ya Formose, ya pape ya bawu, yina vanda pape ya bawu. Kuzenga misapi yina ba ni sakumuna babantu. Pape ya zole me kwiza. Me zo, oh, beno kwenda tombula diaka mvumbi yina. Beno kwenda tombula diaka mvumbi yina. Ba me kwenda basisa diaka mvumbi ya Formose. Kusambwisa ya zole. Ba ke na kusambwisa bambala zole mvumbi ya muntu vandaka mfumu ya bawu. Muntu vandaka mfumu ya bawu. Muntu vanda pape ya nene. Ba me kwenda basisa mvumbi. Yayi banani, bamipelo. Ba ni kwiza tekisi beno Yesu na Biblia. Beno ke na kuwaka, batata na mama, beno ke na kuwaka mambu yayi, ya ke diambu ya makedika. Yandi ni ba me kwiza pesa yandi nzonzi. Donc, yandi me kwiza pesa yandi mvumbi, mikwa, nzonzi, donc avocat. Nsemono ya zole me kwiza kubwa. Nsemono ya zole me kwizi kubwa. Nsemono ya zole, ya ke ti kubasisa mvumbi, kubula babikoti na mvumbi. Donc, vrai babikoti, nito kula ba chicotte, ba diombele. Ba me baka mvumbi, ba me tula kuna na Vatican ya bawu kuna. Ba me bula, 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 bula bikoti. Ino nsemono ya zole. Bula bikoti ya mvumbi. Ino ba manisa kubula bikoti ya mvumbi. Faut kubaka mikwa ya yandi, hein? Kunyema yawu, kufiotikisa yawu, donc ku écraser yawu. Kufiotikisa mikwa. E kubaka mikwa yina kwenda losa yawu na nzadi ya mazi ya mungwa. Na nzadi ya mazi ya mungwa. Beno tala nsemono. Yayi banani, bantu ya dibundu, mipelo. Ino beto bokila yawu kusambwisa na manima ya lufwa. Donc, justice après la mort. Batata na mama, beno me kuwa, non? Donc, façon mu kele awa, ata mumbosi mosi ve ke basika moyo na bantoto ya Bakongo. Beto ke bwila bamfumu ya bawu nyonso tu. Bayina bani bula lulendo, bayina bani sala lulendo. Obaba ni ba ya kingandi. Ntangu beto ke kota, si bavanda na kati ya bantoto yina, na bantoto ya Fédération ya Kongo, to na bantoto ya Île de la Fédération ya Kongo. Ino beto bokila Île de la Fédération. Ni bantoto ya zulu, kubanda l'infini tii na zulu kuna, ino beto Babembe ke zonza kuyulu mampa. Si beto bwila babantu yina, batata na mama, beto ke fwa bawu kufwa ya imbi, kuzenga bayintu ya bawu, kutula na ba bâton mutindu yayi. Bambosi nyonso ke na kati ya bantoto ya Bakongo ke banda kubasika kuluta na nzila beto tula bayintu ya bamfumu ya bawu, ino ba bani bula ntulu. Ino ba bani kuna binina, bamfumu ya bawu ino kuna losila bawu bambongo. Beto ke banda kulelemisa bayintu ya bawu mutindu yayi. Baludimi ba ke na kulelama na nganda. Beno tala ntete mambi ino ve. Mais ya ke vanda kidimbu ya nene, beto ke sa bika na inza yayi. Bizizi ke tambula na inza nyonso. Beno ke tala Pongi ke na kusala mambu yayi. Mu simba Sassou, mu ke fwa Sassou, munu mosi na maboko ya munu, na mantwala ya bantu nyonso tu. Bana ya yandi, munu mosi ke fwa bawu. Beno ke na comprendre, mu ke na tubila beno yawu, ni façon ya ke salama, façon mutindu ba me sonika yawu. Ya ke mambu ya luzingu ya Bakongo. Na luzingu ya Bakongo, wonga kele ve. Batubana beno kusambwisa ya inza ya mvimba ke dia ve. C'est la fin de la justice internationale. Mutindu ba ke tuna lumputu. Yina ke kumbandi na nsala, yina nzola nsala. Yina ba ke na kusala beto. Ba ke na kudusa beto. Ba ke na kuyiba beto. Ba ke na kukwamisa beto. Ata kima ke na kukumina bawu. Ba ke na lulendo ya bawu, hein? Mindele beno ke na tala, non? Beno tala Netanyahu ke na dusa ba Palestiniens. Beno tala Grand Quartier ke na dusa ba Ukrainiens. Bantu ya Pompidou ke na dusa beto. Comprendre? Donc, système ke ni yina. Bantu ya Michael Jackson, miyibi partout. Beno ke na tala. Ke na dusa babantu. Donc, bambosi mutindu beno ke na tuba na ba Debrazzis. Beno dia beno, mutindu ba ke zonza na Kibembe. Dieno kweno. Dieno kweno. Mutindu ba ke tuba na Kibembe. Nweno kweno. Kineno kweno. Mutindu ba ke tuba. Beno kudia ya beno. Beno kubina ya beno. Beno kunwa ya beno. Beno sala kiyangi ya beno. Muntuti ya beno. Mais kima ni kima ke wana na ntangu ya yandi. Beno zati, muntu muntu ke na kisala ya yandi Nzambi Mpungu pesa. Ni mutindu yina. Ata mosi mosi ve ke kwiza kota na kisala ya mpangi. Insi ke kuna, ya Bakongo. Bayina bani tuba ti, o ya ke utopie. Bubu yayi, Fédération ya Kongo ke ya kuzaba ni nza ya mvimba. Wapi mfumu ya insi ya zaba Fédération ya Kongo ve? L'heure ke kuma ntangu ya kurégler cas ya bambosi. Beno banza mindele ke kwenda tala banani na kusala yawu? Ya kwenda tala ba Pongi na kusosa kunégocier. E nini bantu ya Pompidou ke na kunégocier? Ke na sosa kunégocier. Beto livrer beno bawu. Pas question. Beto ke simba bawu beto mosi. Beto ke dusa bawu beto mosi. Ata mumbosi ke basika kuna moyo ve.